Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa sample til formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 29, 5 month, 2026. De da·alnaba angni formulani gita na·simangna ra·benga, jemangan da·alo angni formulako kal·na sika na·simang kal·na gita man·aigenmo. De da·alni isaprangko on·atna skang mijalni resultko bang·gija niplatna, mijalo de first-o beta kal·ana, 41 kal·amo. First-o de 41 kal·a, second-o de 10 kal·amo. Ian na·simangna 10 kal·gipaoba 0 ending-ni namen success ong·a. Ia 41 kal·gipaoba na·simangna, ia 41 kal·gipaoba anga direct number-o na·simangna on·a gnang. Direct number-o na·simangna 41-ko aro 46-ko na·simangna saldao like on·atamo. Ian 100% success ong·a, mijaloba. Jemangan na·simang jumangko ra·a uamangsa man·jawa, jemangan isapko ra·a uamangde man·engnaba dongamo. Anga na·simangna pangnan isapkoba on·ata, saldao like on·ata, basakobade angni target-ko na·simangna saldao like on·atronga. Jemangan saldao likgipako ra·a, na·simang bang·kale man·engnaba dongamo. De gitalpa manderang, angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmola. Da·alni isap ong·a, na·simangna house-oni a·bachenge on·anggen, jemangan house-ko kal·na sika kal·na gita man·egen. Da·alni house de, da·alni house two de anga na·simangna name dake isape ra·bahamo jemangan house-ko kal·na sika. 9, 4. Ending-o de betako man·ana. 7, 2. Da·ode jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, na·simang tari kal·aibojok. Da·alni house-ko ra·nakode na·simang 9 ming 4-ko ra·bo. Jemangan 9-ni value de 4 mo. Haida 4-ko mijalo kal·ani gimin na·simang kal·gijaba 9-koba kal·skana gita man·aigen. Da·ode ending de na·simangna 7, 7-ni value ara 2 mo. Jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·e nina gitaba man·aigen. Da·ode na·simang house ending-oniko tari kal·ode guti mingchigni gapgen, skangba 94, 49, 72, 27, 47, 74, 92, 29, 97, 79, 42, 24 na·simang kal·na gita man·gen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·na gitaba man·aigen. Apsan dake anga na·simangna pair number-koba mingbonga select ka·e ra·benga. Jemangan pair number-ko kal·na sikachim, kal·na gita man·gen mo. Da·alni pair number-o de, jemangan na·simang pair number kal·na sikachim. Da·alni pair number-o de, 55, 66, 88, 22, 77. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, uniko de na·simangna anga angni formulani gita 66-ko on·atenga, ia 55-ko on·atenga. Jemangan pair number kal·na sikode na·sima iako kal·na gita man·gen. Da·ode na·simangna direct number-ko on·atnamo. Da·alni direct number-ode jemangan house mingsaniko kal·na sika, anga na·simang house mingsaniko select ka·e on·baha. Angni hisapni gita 03, 06, 04, 07, 07, 08. De, dal·e na·sima ia 08-ko ra·e nibo. Ia 03-ko ra·e nibo. Jemangan kal·na sikachim, kal·e niaibojok. De, dal·ni bako anga na·simana hit number-ko on·ate nina. Dal·ni hit number-ode, jemangan hit number-ko kal·na sikachim, 1 house doniko kal·bo, 19, 18, 14, 15, 13. Iako kal·bo. De, ripengrang na·sima ionikode ia 13-ko kal·e ni. Aro ia 19-ko kal·e ni mo. Jemangan kal·na sika, kal·e niaibojok. De, dal·ni video-de iarangan, jemangan na·simang kal·nakode kal·e nibo. Da·o anga na·simangna jumangko aganate nina mo. Mijatamo angni jumang nikabade indake nika mo. Da·ode saksa mande bostu palnaniming a·chikraran bostu palnaniming sing·engana mo, sing·oara da·ode ia indakgipa bostukode baita, 120-rang man·engade ine agana, 120 ba 90 dake man·enga ine agana mo. Ia minggniko agana bia, jemangan na·simang jumangko ra·na sikode, jumangko pi·e ra·e nina sikode, ra·e nibo mo. 120 ine agana, aro 90 ine agana mo. Ia na·simana jemangan jumangko pi·e ra·e nina sikode, na·simang ra·e nibo. Ia 120 ine agana, me·asarara sakgni mo. Da·ode phone-o bisongara golpo atoara, 120 aro 90 dake ra·ebo nima aganenga. Na·simang ia minggniko pi·e ra·e nina sikode, ra·e nibo. Angade an·tangde angni namnika gita, angni ma·siani gita na·simana pi·atna sike mo. Ia ku·sikchi aganani gimin na·simangna 120 ingipade baita ong·gen. Angni polmolani gita anga na·simana pi·ate nina sikenga, jemangan pi·e nina sikode. Na·simang 09, 90 dake ra·e nina gita man·gen. Jemangan ra·na sikode, ra·e nibo mo. Aro ia 120 ingiparangde haida 11-ba ong·naba donga ne. 11, 44. Indakgiparangba ong·naba donga. Jemangan jumangko ra·nakode, ia 120 ingipade, ia 11 ong·naba donga. Deba ia 44-de, ia phone ka·gipade sakgnian ka·grikani gimin 44 ong·naba donga. Jemangan kal·na sikode kal·e nibo. 09, 90 aro 44, 11 dakerang ong·naba donga. Jemangan jumangko ra·nakode, na·sima jumangko ra·e nina sikode, ra·e nina gita man·aigen. Apsan dake anga na·simana pangnan jumangkoba pi·atronga, jemangan jumangko ra·na sika ra·e nibo. Ian 90 ingipade na·simana haida 91 kal·naba donga. Basakobade 90-ko aganode sa bade sa komi kal·a. 89 dakerang kal·naba donga. Jemangan na·sima jumangko ra·nakode ra·e nina gita man·aigen. Ian na·simana mijalode anga direct nambalo na·simana 41-ko saldable dake on·ata ne. 41 aro 46-ko na·simana saldable dake on·ata, ia minggniko. Jemangan na·simang ra·a, man·engnaba donga. Jemangan ra·ja uamangde man·jawa mo. De, dal·ni isapko anga na·simangna on·ata, jemangan ra·na sika ra·ebojok. Dal·ni video-de iarangsan, nisogipa sakantikon mitela.